Ama-ama, ine-ine, sudere si ramah bewene, kite lanjut mien dialogte, kuingeten ku kite bebewene, judul si kite ceraken kelem ni tentang tradisi raya i masyarakat Gayo. Dele rupen masalah-masalah atau hal-hal si berhubungan urum kehidupente selulu si sebenarnya kadang-kadang gere ninget kite atau lupen kite, boleh jadi karena lagu geh kene pake ni ne disebabkan karena majunya teknologi, hana, majunya media ge. Dele hal-hal ketika kite ulak ku kampung, hanya kadang-kadang kite munuruhen ku jema bahwasanya kite foto i tempat polan. Kadang-kadang i tempat wisata, lagu aku pe kufoto, kufoto. Padahal dele sebenare keluargante, lagu geh kene Ibu Hayati ne, sebenare munengon kite segi ari badane pe sawah terihe. Arti sawah terihe karena hana? Boleh jadi karena memang masyarakate karena ekonomi renah, gere sanggup sekolah, akhirnya menjadi jema nyanya. Boleh jadi karena tempate taring gip i wan uten, boleh jadi i kampung-kampung pelosok, sehingga gere mempunyai kesempatan untuk sekolah. Karena boleh jadi umur-umur kucak dan SD, tamat SD, SMP, nge luahi ke beta ge. Sehingga anak-anake menjadi lebih, hana, menjadi gere punya kesempatan lagu kite sekolah. Kena oya perasaanku ara hal si turah kite bueten, ama-ama, ine-ine, sudere si ramah bewene, kite bewene mu HP. Karena kite mu HP, tentu saja kite cube kite teleponi sudere-suderente si gere beruntung, umpamae apakah 5 bulan seger ke beta ge. Kin berakahte umpamae hana keber, sehat sana. Ini perasaanku menjadi penting ini. Silaturahminte gere, istilahe, gere setun seger pelin kite ulak kuso renye kite sambung, kite sambung silaturahmi urum suderente karena boleh jadi kite pe gere mempunyai waktu yang banyak. Gere mempunyai kesempatan si dele karena bebewene gere nguk kite entong atau gere sempat kite entong. Dan boleh jadi ke kite entong sara, si len bengis. Hana ti we entong, aku gere, ke bebewene mumasalah ge. Dan mungkin perlu perenungan hana si turah kite bueten sehingga bebewene keluargante terayomi, kite menjadi lebih temas i wan muripte karena silaturahmi, lagu inti ni raya ni adalah silaturahmi si kite ceraken ge. Wah, mi Bu Hayati, kalau kan ini ke nge ara arti si ibu ni Bu Hayati selama ini kira-kira si keluargante kere. Ya. Si keluargante si gip ari kite boleh jadi ketika ulak kite utamakan lah, kan? Ya. Kite utamakan we kite entong dan si biasa kite ajak we bangga. Kite cube ajak we bahagia, menikmati lebaran lah, reraya wa. Ikut we berbahagia urum kite. Arti enti, hana? Enti taringen we. Enti taringen we yang selama ini lagu kene Samsul ne boleh jadi kite nge seni menopatan beli baju setun seger ilen ke beta ge, bagaimana alangkah indahe ketika reraya kite pakaten we. Dediang, ke hana, dediang urum kite sana, bang. Ini ku Samsul misal, ini ketika kite munengon ini mungkin ara tradisi si osop dengan masyarakat kite. Ike tengaha i kite ho ke male reraya ho lusung muling. Iya, iya, iya. Lusung muling, iya, jingki, iya, sana. Ini perasaanku gere ara ne. Kite kuso mane, geh kenaku masyarakat i kampung ge, kite lo ke terakhir ke he mangan i mersah bebewene kenaku, bebuke i mersah. Tapi dengan syarat kenaku mah penan-penan bebuken si ari umah. Sara pe gere ara mah sagon, gere ara mah lepat sana pe. Ini kune menurut ko? Betul, iya, iya. Gere ara. Ya. Ya, memang tengaha ke kite ke H-7 ya, anu, kan, Kak? Ya. Nge mulai. Ke jema menantin Lailatul Qadar, nge kite menantin Lailatul Bakar, kan? Ling lusung, kan? Tutu, ya. Hana gerale, tum ni lepat, tum ni lepat, ketang-keting, kan, Kak? Ya. Nah, jadi kayak ke mana kebersamaan, betul, betul, pemuda. Dan tengaha oya sebenarnya mujadi bahan ni tukang ceramah. Ini terakhir gere ara ku mersah, ini pasti nge sibuk. Saya ini juga. Kamu mana? Nah, jadi, hana gerale, seni nge instan, hana gerale, rendem oros, julen ku kede. Ya. 5 menit selesai, kan, Kak? Mai ulak. Jadi gere kiruh-kiruh ne. Gere pe pesan. Gere pe pesan. Nah, jadi mungkin hana gerale ya, syiar budaya wa nge mosop. Dan jingki pe gere ara ne. Ya. Ke tengaha ke Tingkem ara sidah-sidah jingki ya. Seni gere ara ne jingki pe. Dan oya pe pakai nomor antrian ya, sapa ho, sapa ho namu. Nos lepat pe kadang gere pane ne. Gere pane ne, kan. Nah. Padahal salah satu tradisi anu ke jema Gayo, lepat. Lepat, ya. Sawah sebulan berdiri. 4 bulan saya, Kak. 4 bulan, nah, bergantung lah. Saya bangukin pendereng kurik saya. Ya, ya. Jadi ya, Ama Ine, saudara si ara ma bewente, bewen ini perasaanku beginilah. Ini coba kite uripen ara-ara tradisi wa ya ge. Kadang-kadang beginilah. Ara masyarakat, lagu cerak kite ni mesti murip di kampung, kadang-kadang gere peduli neh kén masyarakat, kén hana, kén tradisi makanan, lagu ara ni lepat, ara ni leluang, ara ni sagon, sana ke macam-macam zaman a ge. Artie memang mukaan pedeh nos oya, mulai 27 biasa gere tetangkuh di rumahku, tapi Bu Hayati ge. Tapi seseni umpamae kune menurut Ibu Hayati ya, nguk ke i ulakan atau memang kite wakilen mi ku sudah rentuhon nos oya, kite mesti siap saji mi juga, Ibu Hayati, nah, memang. Jadi, ike bagian keterampilan ini, budaya atau tradisi nos lepat atau bagian makanan ini, aku rasa melalui perlombaan, Bang. Turah, nah, jadi turah perlombaan, ya, turah perlombaan. Ke gere, gere pane neh. Ya. Hana resep pe kune anue, karena we ke gere nguk pelajari bier pe secara resep begini begitu nos lepat. Tapi we turah harus secara praktek. Gere ke, kune kati nti lekat katan ulunge, ulunge pake hana, sidah takaran gulee, nti kahe lungi tu, nti kahe teger tu, ke bisa. Jadi harus secara demonstrasi, lagu tos perlombaan. Ke pernah kite aranan di Banda Aceh ni, lomba nos lepat. Sa paling sedep, gere ke. Nah, rayon lintas timur, lintas barat. Jadi kuliling, nah, kawan. Kreativitas ni masyarakat tu nge kurang seni. Sehingga kite seni belenye pedeh, hana gerale, penan ari Medan. Ya. Sehingga memang penannya timul demam, kematuk, sana. Tengaha gere pernah pe gitu, air matuk. Te gere ara berajak penyedap, gere ke, tradisi. Sawah sebulen due kite pangan lepat a, gere ara masalah. Makin teger we, makin kite turun, makin sedep. Mai ku Banda Aceh ni, gere ke, kite pangan mien, makin sedep. Jadi sebenare ini ke artie nge osop ari kite pewarisan budaya ke. Artie gere ara neh hana, gere ara neh warisan budaya ari generasi atas ku generasi tuyuh ni. Lagu kahe kene Samsul. Nah, sebenare ke, ike bahasa lain ke orang luar berarti memanfaatkan ketidak, hana ya. Seni misalnya tose nye kacang tojin, tose ini bebewene ini juelne. Artie ke sebenare ini lahan pekerjaan si nge i tos jema terhadap kebutuhante ge. Seharusnya ke nguk kite. Karena lepat mi we gere ara tos jema ge. Artie gere ara juel jema ari Medan, kadang-kadang oya pe nguk kite beli mi we ge. Budaya urang Gayo ke kemel. Ya. Padahal kesempatannya, oh, jema gere ara neh nos lepat, gere pane neh. Karena sara jema tampil. Ya. Siapa yang pesan lepat, sahan si pesan lepat, gere ke. Nong 100, ponge 100, lagu mesan lontong. Ke jadi oya pe. Menambah peningkatan ekonomi keluarga, gere ke. Jadi menurut Ibu Hayati, kire-kire selo, ini atau Samsul pe nguk pora mikir, selo osop pe budaya ini. Artie osop ni budaya kite gere neh nos sagon, gere neh nos lepat ni, kire-kire seinget Ibu Hayati selo ya, atau masa Ibu Hayati pe tengaha gere ara neh kena? Waktu aku nos lepat ilen. Ya. Nah, jadi bier pe netum-netum beta, gere ke. Kami buru-buru nos penan pe kendiri, gere pernah pesan-pesan. Bier pe sedep gere sedep. Pokoknya awal, hana, kreativitaste masa remaja, gere ke. Ya. Si ninget aku, aku SD nge pane nos penan. Ke bolu-bolu a. Ya. Bolu-bolu hana kucak-kucak a, bolu Aceh kene jema, gere ke. Nah, bolu ikan a. Oh, SD aku nge pane. SMP. Bahkan nge hana, nge pengaruh karena mungkin hana, nge dele jema pegawai negeri, jadi pegawai sana. Nah, ke jemana ke dele ibu rumah tangga. Seni ibu rumah tangga pe gere sempat neh. Jadi sekitar 10 tahun terakhir lah. Samsul mungkin. Mungkin mulai anu, mayo listrik, Bang. Mayo listrik, entah listrik ni, anu. Ara mesin, kan? Jadi jema temas, kan? Jadi jema kepingin, ya, tengaha ku jingki pe beroboran, ku teh. Naluri manusia ke nengenali, mera, karena si lebih, nengenali temas, lebih mudah. Karena si kena si susah, kan? Jadi ya, kemudian ara budaya-budaya instan. Ya. Ke tengaha gere ara dele si pikiri jema. Gere perlu, hana gerale, beli, genap mangan, genap baju, nge. Pasal ini dele kite pikiri, kite pikiri parabola, kite pikiri mobil, itu merubah-ubah. Ya. HP beda merek tiap bulan, jak lo. Jadi mungkin, sana gerale, keniscayaan dari teknologi. Ya, jadi gere nguk kite perin, tapi ya sebetulnya ke gere nguk kite perin gere juga ku teknologi, tapi si paling penting ke nilai ya. Enti sawah karena gara-gara teknologi, seharusnya memudahkan. Seharusnya memudahkan. Memudahkan. Mai tutun kuhu, tinggi ramas mien, gere ke? Ngerehek nutu ne. Sebenare mungkin ike ari one ne sebenare ike kite engon sebenare gere juga karena teknologi a. Arti begini sebenare. Lepat, sebenare nume karena teknologi a we, anu, lepat a nge osop, kok masalahe. Arti seni ke kite engon masyarakat te memang seharusnya teknologi ni ke mempermudah. Ya. Arti mulebih dele dan mulebih sedap lepat si kite tos ahire ke. Seharusnya kalau ini masalahe seni lepat-lepat te osop. Arti wan masyarakat, atau ara beban psikologis, Bang. Ya. Kubaca bese. Jadi lepat ni atau timpan ke dele atan tradisi te. Karena i Takengen pe masyarakat Gayonte nume urang Gayo pelin ne. Ya. Jadi ara urang Aceh, ara urang Jewe pe ni, ara urang Padang, jenang ara bermacam-macam suku i Gayonte seni. Jadi lahirlah timpan ni Gayo. Hei, apa tu timpan, anu, lepat Gayo besar-besar kali udah bisa melempar anjing. Psikologis wa ya. Menjadi beban ku mungkin para ibu-ibu, gere ke? Ya. Engon lepat ni urang Aceh ke lemut-lemut we, kucak-kucak. Ini hana teger lagu atu kene. Akhire gere ara selera ne. Jadi, hana, seolah-olah mengejek makanan. Ya. Padahal ike kite rasa seni begitu rindunya kite. Atau begitu kite engon di lepat nu, rindu kite kin lepat a. Dan sedap. Makin kita tunu, makin sedap. Nah, jadi ada pelecehan terhadap hasil karya masyarakat Gayo. Ya, mungkin dalam bahasa lain begini aja. Kite menganggap tradisinte menjadi kolot. Kolot, ya, ya. Menjadi kite gere bangga urum keberadaan dirinte, ya. Arti kepanente menos lepat, kepanente munayu, kepanente sanah pe, ini menjadikan kite menjadi minder ari jema len. Padahal i negara-negara maju jema oya kenal e. Arti karena lagu cerakte si sebelum ini, nah, mungkin urum lepat te gere ara kolesterol e. Iya. Urum hana, urum leluang gere ara sanah te, tapi karena makanan-makanan modern, si sipet e memang padahal lepat hana ti nguk tehen sawah berbulen, padahal bahan pengawet ke gere ara. Iya. Seni penan-penan itu si jema umpama nguk tehen setun ke bewene dengan hana ara expire ni bewene, lepat ne gere ara expire ke beta ya. Ini menjadi masalah ini. Padahal nilai penting ya, kan? Ya. Misalnya lagu timpan, we gere nguk lebih dari walu. Seharusnya lepat a menjadi nilai plus. Ya. Ini adalah makanan yang anti basi kene kite, ya, yang berani kita mempromosikan. Tapi justru yang melecehkan itu dari kalangan orang Gayonte sendiri. Sendiri, ya. Nume ari jema. Ya, boleh jadi karena memang oya ne kan hana kite terbawa urum, boleh jadi modernisasi so ke. Artinya nge i Banda kite, nge i Banda ni, mah aku. Mah penan ku Takengen, kite si ku Takengen, dan si Takengen pe gere ari Banda ni mah pakea penan ku Takengen. Arti saling anu lah, saling hana, saling kite ni turah, ike bahasa ni urang Gayo tingkis ulak ku bide, sesat ulak ku dene. Sesat ulak ku dene. Ini sebenarnya menjadi ungkapan ni urang Gayo sebenarnya, si nguk kite kaji, nguk kite analisis, sebenarnya kite turah ulak mien ku tradisinte. Boh, Win Sul, ini ke terakhir mungkin anunte, ike kite engon mane ni ke urang deret ni memang seni ku Takengen luar biasa, kune menurut ko Sul ini tentang keberadaan? Boleh jadi ini ke karena wisata, boleh jadi ke atau hana juga menurut tanggapanmu, Sul? Ya. Ini ara plus minus e. Ara peluang, ara tantangan. Ya. Si peluang ini, ike kite nguk memanfaatkan ini secara ekonomi, secara sosial ekonomi, ya, mungkin dele urang Gayo si nguk iberdayakan. Ya. Ara produk-produk si nguk kite jual, ara hana gerale ya, karya-karya seni si nguk ijual atau ara si nguk ipelajari jema ari budayante. Ini hal yang positif. Tapi negatife, ike kite gere jeroh filtere, maka kite akan menengon macam model jema si mayo. Si mayo, ya. Ha, jadi ke gere jeroh antisipasi e, juga kita akan terikut-ikut. Dan secara anu kite baca bahwa masyarakat Gayo tir pedi menerima perubahan. Menerima perubahan. Boh mi, berijin. Boh mi, ama, ine, saudara si ara i umah bewene, sebenarnya kembali kite cerite, dele cerite, naru si turah kite ceriten karena memang ini berhubungan urum budayante, si jelas seni peluang-peluang ekonomi i Takengen luar biasa. Luar biasa. Geh jema ku Takengen mane, wan reraya mane, ara keber kupenge, sawah ku ruang tamu e isiwe. I ruang tamu geh jema, karena memang jema gere demu penginapan i Takengen. Hotel i Bener Meriah, gere ara i Takengen. Ini peluang-peluang ku jema si musen, gere ke? Bisnis. Si berhobi bisnis, mungkin ini peluang kite baca ari reraya ni. Keta oya wa ama, ine ne, mudah-mudahan sana si berkembang i wan masyarakat, kite engon menjadi inspirasi, menjadi lebih maju ku kite si ara i Banda Aceh dan ku masyarakatte sehingga menjadi muripte lebih temas. Dan inget, budaya dan adatte menjadi identitas kite, sehingga kite iperin jema sebagai urang Gayo. Keta oya wa, berijin Bu Hayati, berijin Samsul, nge sawah ku ini, berijin ku kite si ara i umah bewene, seger mi kami ucapen mohon maaf lahir dan batin. Mudah-mudahan kita saling memaafkan melalui acara Keberni Gayo ni. Kami akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.